Jun q'olb'il wu'n te kye kykyaqilxa, ayi'y kchi ka'yila ti'jjo yek'b'il lu'n. Atzin ja'ne, oktzin qo yolil ti'j q'ajtziqe, tuk'e xmilaq ex tuk'e minti' xmilaq kyib'aj. A tnejil, a, a, a'. Ab'j, piedra. Ab'j, piedra. A', agua. A', agua. A tkab', e, e, e'. E, e'. Ewe, ayer. Ewe, ayer. E'lil, e'lil, salir. E'lil, salir. E'lil, salir. Toxin, i, i, i'. Iqtz, carga. Iqtz, carga. I'x, elote. I'x, elote. I'x, elote. Tkyaja, o, o, o'. Onin, abeja. Onin, abeja. Onin, abeja. O'x, achote. O'x, achote. Tjwe', u, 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 u'. U, u'. Us, mosca. Us, mosca. U'jil, leer. U'jil, leer. U'jil, leer. Chjonte qe, ayiqiy chi ka'yin ti'jjo yek'b'il q'ajtziqe tzalu'n. Chinej.